به قرآن. بگو جو بابا. جو بابا. یا الله، یا الله. بفرما. هستی بیو. سلام. یا شیرینی ساختمونت، یا شیرین لالا، شیرین لالاته بایمان، یا. نه. بیو، هستی بیو. سنا باکنه. بیو، ماشاءالله. بیو، ماشاءالله. حسین، منه پرت کنی دور؟ ها؟ بس هستی. په چیز خو. بابا. بابا. سنا، چشه؟ چشه بابا؟ ایگو هوا پچیز. پچیز؟ ها. راستی که به قرآن هستی، خو ترومنه بره پتی، کلید ترومنه بجو، بگو چه شدینه؟ اینو، چلل یا اونجا دروما، دروما. دروما؟ ها. با تا به تامن ای ترومن، ای چه، اصلاً نباهی بدرومری. کلانش. لازم بیا تا خود بازی کن. وای، اینه چیه؟ جو بابا. دروما. دروما. اصلاً نه. بس. هستی اوی. بلند کن. بابا بپا، نه بپا، بپا. هستی، باش بیو. یا خوش دروما. دروما؟ دوباره رکوه. یه کارتونه یا کارت چیه؟ یا کارتونه. به قرآن. چیو؟ بگو جو بابا. جو بابا. په چی ندروی؟ مو. خدا و دل. نه؟ سکتو نباخی، اینو سکت نیزنه. برا اینا واز کنم. چه؟ برا آتاره بیا، برا جدی بیا. نه چی؟ چی ایکنی؟ بعد مو ای تونه رو ای چش کنی تا تمیزش کنی، یا بارا موچی پنجله پنج کنی منش. بابا، تو خو خیلی دوست دارم. عمو، منم دوست دارم. پای ترون منه سی چینه، عمو؟ نه، کار بیا. خلاص شابی. بیا. خو. های، خو وازش کن، راستش کن عمو. هستی، برا سرم تو زو بیا. عمو یار. ها. ما خط اتالی. ها، خو استادم. ایخوام ترومنه راست کنم. استاد، تایر چرخ هستینه واکنم. واکن. ها. بیا. دست درد نکنه. عمو یار. بیا. عمو بیا. عمو، سیر کو. اوی عمو، پایینه چی خرابش شه. نکن، نکن، نکن. خلاص، نه خیر. په بتا راستش کنم. بپا، بپا، ز ای پانه. صبر کنه. ای نکنه یعنی. نکن، نکن، فنره بیا. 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 در ما، در باز بسی ای بکار اینو. اینجا که ما اونی لولا. در سی گلل اوش بیا، بیا، بیا. بیا. با، با. خوشا. دو تا پین داشت منه. شش میترم با. دا، دا. ای دو تا فنر، یه شیده یفته ایرو، ایرو یفته سی یو. سنا. ای آبیه؟ ای آبیه؟ آره. ای لامپل هم دوباره. خو، این تا ایدرانی. تو که میزنی اون کار با این. ز ای دست توش چیز نخوردی؟ ز ای دارم شش و وی، به خدا باید یکی باش بزنه. نه. نه. باش بالا میشه. بالاش بی؟ بابا، نیه بو، نیه. عمو، تو نبادی؟ چرا، هی راستش کنم عمو. بیا. صبر کن. یا کهنه بی؟ ها. یا سینما؟ ها؟ در که خدا، اینه باش بری. بری؟ صبر کن تا اینه کنیم منه. هستی؟ ها. چی کنم؟ عمو که تخمت بکنه. ایخو خود درست کنه؟ ها. بگم I love you. عمو I love you. دوستت دارم. I love you too. جون. اما تو صدا لپ خو تم عامو بوست کنم. نیخی؟ خب میاره ای دوره. عاموتم. نه تیل بو، نه باید تیل بو. نه. I love you too. نه، پیتلو نکنی، پیتلو نکنی چون صدا هیچی. ایکشی؟ ها، ایکشم. یو ایکشی؟ ها؟ ها. بیا دی ما که تمام راستش کنیم. خلاص، بخیر. بگو الله امیاک. الله امت اچلا. دم ایچلی خوت. دم ایچلی خوت. آقا جون. ها؟ غزاله، دامنه ایگوی؟ بگو اینش کنی؟ الله ایگه امیاک. بل مشتی نظارکو برم بیارمش منه. ها، تا اندازش بزن. چند سانتی؟ اندازش. بابا، بابا، عامو ایگوته. عامو گفت الله امت اچلا. ها. بابا، عامونه بوس کن. الو. بابا بیا. ها. عامونه ایخی، حامد؟ عامونه ایخی؟ ها. خدا آدم میاره، په ایگوی امیاش. نگفتم. نگفتی؟ نگفتم. هستی، اوی. عامو. عامو. الله امیاش. امیاش. برم ماشین تیم بیارم. برم ماشین بیارم، برم راست کنم بیارم. بیاره بجی باکو، بیاره بجی باکو. هستی نه بجی تا باکو. هستی، بابا جی. نه هستی، خا بابا بزنی. نه مو بازم. آخ، خدا آدم میاره. بیا، بیا تی بابا زه. بابا بزن، بابا. خب بانی بو. اون بیا. بیا بالا، بیا بالا، بیا شو بالا ها. دووَرم. ماشاالله، دووَرم. بابا. الله امیاش. نه. وا بکنم. وا بکن، بابا. بابا، مستر هستی. دم پیشته، پیشته چی؟ بابا، مستر هستی. هستی، هستی، هستی. بابا هاوی. بابا، عامو، عامو ناراحت اوی بابا. خو حالا مو قر ایکنم، رو. بابا، عامو حالا قر ایکنه. ایگو. بیا بیا. چینه؟ چینه دی نیخه؟ عامونه؟ عامو، الله امیاش. اسه یه روغن بیار تا روغن بریزم چرخش، ایزنی؟ بره روغن چرخم تو بیا. نه، ای روغن خو نی، روغن سوخته. نه، به عامو بگو. عامو، عامو، یه کلی خاتو عامو. بگو عامو. وای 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 وای. بگو عامو. صبر کن. نه نه، درا خوبه، باش، بس. ای پیچه، هو ای پیچه ده، خوش خبر. اسه ویله بجه. یکی پوچ. او خالی او. چند برای چی، اینو چه سی شونه؟ نه، خامه. ها، هستی بابا، چی بیدی، چی دی، او بی، مو تخته‌ای راست ایکنم. سیکو، چند یه خاطر چه هی. او دادسن، زنگ زیبی. بابا، مرجانا. مرجانا. بیا. هستی، برو بابا. Buradan bekliyor bir. هستی. یا الله. بابا دست بکنی. ده ده. خوبی بابا؟ بله خدا رحمی کنی، به تدریج. بیا، بوده دی بالا. په دار صندلی. په دار سی چی که داری؟ تا بریم دره یه اندازه، یه دو سه صندلی. جون مو نی، یعنی کار همچه دی نیترم چه مو. خبرات تی دوی دو. دوی دو فینا، دوی دو بالا راحت. اصلا چنان متوجه کنی. هم رسنه بالا، اضافه نار چون خوب. یا باید دومنش بزنی؟ دومنش، بالا، دومنش بزنی. الان بالاش اینه که باید بره، از اون دوباره کشیده بسازه، همون که کوتاه کنید. در از دور برید درست کنه. بازم هر کاری ایکنی. ای در بالا. ای در همه باید بره. ای در باید بره. نه شدش که تمام داری. این از بازم بزنم، اون دیگه چی؟ حالا حتی تمام میشینه رو، باش گفت بیا. جونم. ها. در بار خود بکن. حسین، در باز کن. میگم. در بار خود بکن. خراب کنی؟ ها، عبدالله. تا بیا خود مناسب و صحبتی دیوار نیردار حسین پیشه پیشه، خیلی سلام. این الان تمیز کی؟ دست خرد کن. بیا بیا بابا. آیه: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. خورشید ناز مهربون نگاه کرد تا آسمون، به دشت و زنبور. دید همه خوابیدن، هنوز اونو ندیدن. با اون لباس زرزری، شد اینوری، شد اونوری. علی، علی. ببینم. دلم می‌خواد. کردی؟ پس بینش بر. بابا. خشکی بود، نه، چه ریز ریز خشکی. جلوته، جلوته اینو. چرا باید تمیز بچینه، نه، باید دیه خیسه. شیر مال خیس می‌کنی اصلا. بابا، بیا. نه بابا، قشنگ نده اون. سکه دو، این خواب تمیزی کنی. چی؟ اناره؟ چی خریدی؟ ماشاالله. قوی وابی، باید باید قوی وابی. جون، جون. پروی، پروی. ایتونه کنه قوی. ماشاالله. جون. سی، سی، که بش سیکس‌پک وابی. نه بابا، تا که بش مامانی دیه لازم تمیزش کنم. اصلا آدم یکی، تمیزی کنم. نه نه. ایمو تمیز کنه. خدا بر. خدا، خدا، ممنون، ممنون. نه اصلا، خدا، هر چی بگو. جون، پژمان قرار شو بره. خیر. فقط ساعت 2. 2 بعد از ظهر؟ 2. 2 شو یا 2 بعد از ظهر؟ 2 بعد از ظهر. نه به خدا، پژمان شو. ساعت با خلوت من راست کی؟ نه نه نه. تونی با اون بزنی. کار سی، کار هستی، نشت، نشت. این آقا چه کنم، شروع نه؟ نه. تمیز. این نتیجه کرد. بتونی دیوارش رو تمیز کنی آقا، نه. دیوارش یه شو چی؟ دو، دو، دو. نه دیوار دیره. یا با یه صبح. حمیده. حمیده. ایوان دم، تا قد سنگ هست. همین راستی. تمیزش شروع و تموم. همین راستی. همین راستی. همین راستی که خیلی نجس خب پیش آقای نبود رو دیه پاتو شده. نه نه، خیلی هم تمیز. نه، نبود رو دیه ما تمیز کنیم. بیجی، من میشه بیجی. وای، من تموم. نه، تا قد سنگ هست. داشته نبارم. تمیز، مگم. این پنجره هم تمیز شده. این بغل هرچه واسه تمیز رو بگو. بابا، تمیز. آره، باید دیوارش تمیز. اول باید چه پوکش خاک نمازم. چرا یه خود این زنیمش. چیه؟ آبی چی در کار؟ یه بعد این خیلی رو. کمی چی دهش کنه؟ یعنی او ریزیمش، کنی بو، خشک بو. او ریزیمش. نه خونه در نظر. هست بابا، در خیلی بازی. چه کنه؟ ما چی کنه؟ نیه؟ چیزه؟ میگو در مورد کار. زود بابا، اگر در کاری نچه یا با که کنی. ها؟ خیس نکنی. نه این شکل، نش می‌رسانش. بابا. جوش کنی، تمام جوش کنی دیدایی. با خواهی نیتن. نه، برو برو برو. بزن بزن، برو ببین، نگاه کارت چه هستی، برو کارت چه هستی، برو. ها، برو. یا کارتش، کارتش. همین این کارت چیو؟ بیا وای پایش. 8 سامان. ممنون. هر چیز رو واقعا. یه زنده واقعا. سلام علیکم. علیکم سلام. سلامت. سلام. سلام. اوی، سلام محمد. سلام. وعلیکم سلام. ها؟ ده یه باید خودم کرده هست. ماشین بشه نیستی. نه نیستا. بیا بیاشو تا آخر. نه، قشنگ بود. یعنی اصلا ما خوب فکر چه چیزی دیه. آره، نه، دومن 8 نه. چه؟ نه، بابا، نه. بیا بیا. نه نه. خوبه. نه، نه. ها؟ بابا هیچ. هیچی کنی؟ بابا چقدر تمیز کنم؟ تمیزی کنی؟ بابا چقدر؟ بابا. چه قسمتی؟ شادیه. آفرین دورم، ماشاءالله دورم. ماشاءالله، ماشاءالله. میزی بو یا تخت لباس خوش. میزی که تازه، سیفته. لباس، ماشاءالله. هستی خانم، ماشاءالله. برقص سی بابا. برقص سی بابا، ماشاءالله، ماشاءالله. آهنگ بزنم، برقصی. آهنگ بزنم. میشه؟ پسر سیدا. نه، میشه. نه. نه بگیره بیمه. چه می‌بینم؟ دیگه گفتم بیرون. پسر نترسی. بیدار کنم. برو برو برو. ده او باشه، تو می‌دونی نه؟ بابا تولی هم بیو. ایخی؟ پسر دارم تا یه خوب راست کنم. شاهی یوری؟ سی مو چه. مبارک بو. عالیه؟ عالیه. خیلی میاد تا این دشون. برو بردار. چه جوری درسته؟ اندازشه؟ اندازه، دوباره؟ این دوش برای نامسی. اندازه میاد. هستی؟ هستی، مو چه؟ بابا اصلا توی سوسه. خیلی. من خونه می‌بینم. Junum kırık, ilaç bir ders, cennet bir rehber, ama ters. O Ali'ydi. Bak bana. Junum kırık, ilaç bir ders, cennet bir rehber, ama ters. خیلی خیلی استدی. بابا، جون. ای بابا. باحاله بابا؟ قشنگی؟ چه؟ نه، راستش می‌بینی؟ نه، خاموش. قربونت برم. خوشحالی بابا؟ خوشحالی؟ قربون برم. بابا مشکله. رنجبار بس با آسمون، بس. Dayı tövdaro, tövdaro. Zülfü meynar, arzı tövdaro. Sen de? Buraya daha. Hayır, aşkım, ne bileyim. تو یه کاری. Nay, nay, hoş geldin. Nasıl yapalım? Tony, da bita, in dem Schau, ne, kümü geçecek diyor. خب تا یادنده. والله، کنش. مو چه که خوش رنجی. چه لازمه؟ نه بولی؟ بالاتر. ایخی تست بخوه، چی؟ ایخی تست مشتی؟ هستی، مو چه. ای وای، ای وای، هستی خوشحاله، چه ایگری. وای وای. تاجیش حاضر، ایزنه. معینه، معینه، ایزنه، ایزنه، معینه، معینه. یه ورزش، یه ورزش، یه ورزش، یه ورزش، یه ورزش. یه دیه، چه قشنگ. معینه، معینه. بیا بیا بالا. بره شنا، بره شنا، بره شنا. ها، شنا، شنا. دست دست، دست دست. دورم. جلوی گنجش کردی ایشالا، جلوی گنجش کردی بابا؟ بری، دو تا مشت بزن، بری. بری. چی چی؟ چی؟ ها بری پا، بری پا، بری پا. ها بری، دیدی؟ بوکسی بری، بری، بری. قالی هم بیاری. قالی؟ ها. دونی خو، قالی بریش کن. کلید بده. بله، فردا باز بری کن. پیای کشت‌کار، پیای سفتی‌کار. کلید بده کار. ای با، او بالش خالی خیسش کنی. کو بالش. او بالش خالی، خالی. او هم اتاقا بسمونه. خوده موچت بسری. نه، بین آشون بخور. خب برای تو هم قالی دست دوم بس. قالی دست دوم، حیف ساختمون. آی، نه والله، قالی دست دوم هسو، بعضاً نو هسو. خب برای او چی بی؟ تو برو قالی بیار تا مو برم ناهار درست کنم. سی درست نسید. قالی یعنی برای حتماً جای خود. بی‌بی، اون سر زیری. ها؟ بابا، تا بیارم. نو یا تا میشه. ناهار درست کن. سی درست اینا. زور هم. زور، و این چه تا غذاش اینو. وسطا؟ دست بزن. خراب نیست، خراب نیست. دادام، سیگارو؟ سیل بکن، بابا بره. بابا، چی بابا؟ نامو بده. بابا، رستوران دارم؟ خب تو برای تمیز کنی چیزا رو. سلامت. خرابش، خرابش. I love you. بابا، برای گاز و ماشین لباسشویی هم برسونی. چه، لوله‌کش یا؟ لوله‌کش. دیدی؟ کانال، آره، تا شیر، تا شیر رو باید، یه چی هم. خاموش کن. سی راست که، هستی خانم؟ الان سی راست، جانم. بله. چای؟ ها. مثلاً اینجا پارچه او دیوار. آورده مرا. آورده مرا. ای سوسی، برو بال. برو پس. نگاه داره منه. چایی؟ چای برو ناسید؟ ها. چی؟ برای سوسی. ها؟ ها، بیارم، ها. بابا، بیا. ما برای چی کران بو؟ اینی تا سر یا او سر کنیم سرش؟ او سر کنیم. یا، باید بیارم. ای سی حسین. ای هم سی هستی خانم. ماشالله. به، آدم، سلامتی. سلام، خوش چی؟ شما. بچه، خوبی؟ چه خبر، یالا؟ خوبی؟ دستور. سوزانی. ها، بارکلا. خیلی خوب. من همیشه دادم هم خوشی. بابا، اینه که ندیده. یه غذای چی هم اینه، این ما رو برد. برای میگن تا اون نمی‌رسه سرش. آی نه، اون که بابا باید بردم، نه. مثلاً سری خوبه. دست دومه؟ دست دومه. اصلاً بزنگشون. تا برای کنم شوخی، اون سی شوخی، اون سی. ها. این دیگه نمی‌ذاره، کار شده. خب قشنگه. خب اینه دوست خب نی‌گو، سالی نی‌گو. خواستم نو بسونم. چی پیا هم با هم ساختیم. خیلی عالیه. خب بشو که خواست. کجا؟ می‌خوام اصلاً این کاش برده، یه فایده داشت. سک، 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 اذیت. برو. آبا. نه، برو، برو. نه. بیا. خب برو. به نظر من چند تا مبل گرفتن بهتره. یه مبل لازمی هم داشت. ها. بیا تا غذا بخوریم، غذا سردی. خب باش، برو. بیا، بیا. بتون بارمش. یا موشی فعلاً. ها. بهتره با ایتو. قشنگه، ها. چرا بابا؟ خیلی قشنگه. همش کوبیده با این. بابا؟ با دوزه. تازه خواستی برو. بیا سفره‌نه بیار. بابا، کوبیده. نه کوبیده دوزو. کوبیده نی. ها، کوبیده خالی خالی. سلام، سلام. چای تمام کنید. چای عزیزم، عزیز دلم، عشقم. بابا یا. ها، جونم. سنه. کبابه؟ بابا، برید تا سفره، بخوری. خب، اینه غذا عالیه؟ سنه؟ چه فیسه؟ غذا خوشمزه‌یه. غذا خوشمزه‌یه. اصلاً این جروته. ولا ای تایی ماتم جروت میشه. سفره پهن کن، تایی رو منو مخیم بخوری که پهن کنیم. واسه خیلی می‌شه؟ بابا. بابا، دیگه بسه. نه، نه بابا، اون نمی‌رسه. قلیه کو؟ غذا خوشمزه‌یه. نوش جونت، بابا، بخور. ها، خلاص، دا دی، دستش دو، مو سی تو بگو سری. عالیه بابا؟ خدای دا، هرو هرو برنج هم نیوبی. بابایل. ها. تشی من دیمون رو دسته. آه، با دیگه تو لیمونه. لیمونه تو. دورم بیا. دیگه. خدای دمسان. خوشمزه‌یه بابا؟ عالی. خسته نباشی. بدون تا خسته اون سلام علیکم. سلام، خوش اومدین. تو خوبی؟ نه. همین نه، کیسه؟ نه، تماسی مستر زیدی. رضا؟ نه، نه، رضا او بالا بی. ها. او تشیسی. این بیچه تماسی مستر زیدی. ها. نه، دست دوم ایستیم، شما ایتونه داشته بو. اگه دست دوم نه، ها؟ ها، ده دست دوم ایستیم. دست دوم، اما دای گوشتیشون خوبه. نه، خوبه، بنده خوب کوچ داره. بدون کوچ، نه، کوچ شد قشنگ. این شده، دای بنده زیاد، ولی نه، یا تمیز کنی، چی بخوری، خوری خاک، نه، خاک داره، باز شد، شو شو هم حالا. ولی حالا فعلاً آواز سر، یه ضرورت سر. دست درد نکنه. بفرمایید. تا ما همه اون ماشین خو یه کاشیری بهش، حتی استان خواستم بار نیسان تا برای تا مخابون. و کار رو فعلاً؟ رضا سر، رضا بابا کیه؟ هر چی، هر چی خواستن تا رضا بیا. دیگه با حساب، نه مشکلی نی. نه، مشکلی نی. رضا بابا. رضا نه کار کنه، یا چی؟ برا رضا می‌زنم. بابا رضا هم خدمتی میاد. والله؟ ها. آره. رضا هم خدمتی میاد. بابا خدمت. تو باید بفرستیش هم. خوبه خوبه. خودت کن؟ نه. زره. 1، 2، 3، 4، 3، 5، 6، 7. خب تا با هستی برم حالا. هستی، بیرون؟ بیرون. چه؟ بیرون؟ بالا بهتری دارید. خب این شیش ما باز شد. بابا، شد مطاخ. یه دیتینا آره. خب با اونچنا رو فقط کلی پهن کنین. زنانی اونیا ولی ندارم. شد کار تو. نه، اصلاً چی اون. آی پامش گاهی نیزی. زیست استخون بخورم. نه بخوام میشه، قالی نمیشه. خوبه اینا رو برد. خیلی بالا بادومه. تو داره پیچ فرقی کنی. هستی، خبردار. نه، نه، شما بیا. نه، هیچی. خب باشه پیشش تبدیل می‌کنیم. بره برو. نه اصلاً موشه زنی بوا. نه، بالا تا آخر. مطابق این کار بره. بابا، ما سه تا با اونجا. آقا می‌خواستی بگی؟ تی باشه تا باشه بعد می‌تونم. فقط تنظیمش کن. پیچش میگی جویش که خدا مبارکمو بو. سلامتی و دل خش. اما همینجاش موشه چیز درینوبی داره، انگار این بود. ای والله. آی، نکن. چند دیگه خواست؟ یه متری خواست؟ هستی، چند دی بردی؟ هستی، چه شی؟ هستی، بابا بیا با قالینه بجین، بابا، بیا در، نه بیا. بیا بالا، قالینه بجین بابا. بیا بالا مانی. او بالش بجین تا آورده. بابا، او بال. هستی با قالینه بجین. هستی با قالینه بجین. خب ایسی بینه بال. بعد ایسی بینه بالشا. یا بالاتر. اصلاً این هستی برد سرش؟ این به طرف خود بالاتر. هستی، بازش مکن، برم بابا. ای زره بالا. بیشتر یا نه، همون قسم، چه بلا قشنگ جفت پیدا بیا. باشه، بشی. بابا، یا. ها. ایما، ایما. اصلاً برده؟ اصلاً خیلی قشنگه. عالیه. خوبی قشنگ سر طبیعت میزه. خب باید می‌دادم، باید شستشویش رو بدیم، خویه. کو هستی؟ ای بچه. آره، آره، تا همه اینجا بودی سری برداری. خوشحالی چی خوشحالی، چی خندی؟ تو خو درست بی؟ خیلی خوشحالی؟ عاشقم سیبیله، ده باختم سیبیله، اوخ ای مالی سری کن قسمتم خندیله. نازی، نازی، نازی جون، غیر سازی، نازی جون، پشت لکورش کن. ها، بیا، بیا. صبحانه هستی، برم تا همین بسر شکر. نه، دری گازه روشن کردم. ها. هم سیو و سلامتی. درخش درخداری ببین. بلکو. اونجا شما تو باشه بخو. اصلاً کلا گزلا، اینو کلا لام بس رو، نه باشه رو. چه کنی؟ دای، چه کنی تو؟ ای شعر بخونی؟ بخون دا، ای شعر بخون. روشنا بی، مبارک، آرش سلام، مبارکش بو. Mubarek, mubarek, سلام، مبارکش بو. بریم، جلو باشگاه زه بی: از آوردن فرزند به داخل باشگاه خودداری نمایید. یعنی حق فرزند به داخل باشگاه نمایید. فرزند کوچیک، باید بزرگ بو. باید سنش بالا 18 سال بالا بو. ایگون نیوک، ایگون. آخ، آخ. باش، باش، بریم در. بخواه بریم، بخواه. بیا از این تا شما برام، بریم، بیا. نه، نه. ای میگو کم صدای یه زمین زنیمت. همی سفیدلایل میگه چند؟ همی اسفیدلایل میگه چند؟